Oh, boozhoo! Noongom giwii-gitigemin. Gego, boonitoon waasechigan. Aaniin danaa? Shaa, indikid. Shaa. Nashke ishkwaandem. Noongom giga-gitigemin. Ganabaj geget. Omaa indayaa Miskwaagamiiwi-zaaga'iganing. Yeah. Niminawaanigoz. Howah. Howah. Niminwendaan. Mino-giizhigad noongom. Howah. Howah. Niminwendaan. Oh, minomaagozi. Howah. Mino-giizhigad noongom. Oh, niminwendaan o'ow mitigong. Yeah, howah. Indani- dagoshin omaa Madaabiimong. Oh, boozhoo Madaabiimong. Ahaw. Howah. Do you even know where we're going? I feel like I've been in this car for hours. Omaa na? Dagoshin omaa. Dagoshin omaa, omaa ayaa. Howah. Weweni odaabii'iwen. Wegonen o'ow? Be careful with my tires. Howah. Gii-anokiiwag. Niminwendaan. Mino-waabamaa. Yeah. Anokii akiing. Mii ikwewag anokiiwag. Mii sa go geget ininiwag. Gichi-ogin omaa. Giga-gitigemin iwedi. Shke naa. Ahaw. Shke. Anokii akiing. Gikendan giishpin gaawiin gikendan. Bekaa. Ahaw, oshkinawe anokii akiing. A'aw inini chi-mino-anokii. Gitigaadaa. Shaa. Gaawiin giigidosii. Mino-ayaasii. Gaawiin nitaa-giigidosii. Maanoo. Where you going? Mooz. Ganabaj. Hey, ganabaj. Naa, shke. Boozhoo. Boozhoo. Aaniin ezhichigeyan omaa? Gitige. Gitige omaa. Howah. Ahaw go. Zanagad. Oh, boozhoo. Ikwe ga-wiidookawaa akiwenzii gitiged. Omaa a'aw gichi-ogin indaa-gitigaanaa omaa. Howah. Gaawiin indoon anokiimagasinoon noongom. But that's okay. Bi-izhaan, bi-izhaan. Bezhig, ahaw. Niizh, yeah. Niswi, niiwin, naanan, ingodwaaso, niizhwaaso opiniig omaa. Oh, nimbakade. Aaniin danaa, nimbakade. Ahaw. Onzaam anokii noongom. Indanweb. Oh, ningiizhiitaa. Azhe-anokiin. Ahaw, giga-mikwendaan, giishpin anokii agwajiing, geyaabi minikwen nibi. Giishpin anokii agwajiing, minikwen nibi. Geyaabi minikwen. Ahaw, anyway. Oh, aaniin ingii-wiisin bijiinaago? Oh, ingii-boogid onzaam minik. Oy, oy, oy. Haw. Oh my goodness, now they're putting the tomatoes in jail. Shke, look at that. That poor tomato. The heck they ever do to you, huh? Boonitoon. Mino-izhiwebizin. Aaniin danaa? Giga-wiidookoon. Giga-mino-ayaa. It's like a see. Ahaw, omaa. Chi-ogin. Omaa. Chi-ogin. Bi-izhaan, bi-izhaan. Bi-izhaan. Mii omaa. Mii omaa. Dindisimin. Dindisimin omaa. Gaawiin gii-waabamaasii. Ikwe giga-wiijiiwe. Dindisimin omaa. Ahaw. Bi-izhaan, bi-izhaan. Ambe. Shke. Shke, ambe, ambe. Ahaw, miinawaa opiniig omaa. Yeah. Gaawiin gii-waabamaasii. Geyaabi. Ikwe giga-wiijiiwe. Opin, opiniig, opiniig omaa. Ahaw. Ganabaj mii iwe. Haw, mii iw, miigwech.